Ba boro 500,000 kaŋ te gasi, yaadin boro 10,000 daray. Hari zambu fo kaŋ te Libiya laabo ra. Wa furo YouTube ra ga naanu iri se subscribe. Yaadin araŋ m'i gana Facebook boŋ, gaa no araŋ ga di laabaari tajey. Libiya ganda kwaara fo kaŋ se i ga ne Darna, nango kaŋ laabiizey furo biine saray ra. Bi atin no kaŋ saba nda jirbi 11, September hando ra, jiiri 2023 no bangu hinka kaŋ ga maanu kwaara to kala a furo kwaara ra, alwaato kaŋ i du beene hari alwaati kuuku ra. Sanda mate kaŋ Libiya dandi kambe jinfuna tabbatandi hunkuna, a ne borey kaŋ buuyaŋ ra, boro 145 Misira laabiizeyaŋ no, kaŋ yaŋ go kwaara fo ra kaŋ se i ga ne Tobruk, Libiya ra. Amma i ne Darna kwaara dandi kambe hara day no haro na zamba te gumo, nango kaŋ a maanu boro 6,000 kaŋ i man bay naŋ kaŋ i go. Osman Abdul Jalil kaŋ ga ci Libiya baani ministaro, a ne misa day si kaanu. A ne bi atin no bangey wo furo kwaara ra, nango kaŋ a na windi boobo zeeri, yaadin saajawyaŋ kaley bumbo to da andameyzeyaŋ. Kala a to naŋ kaŋ doktorey na ngey goyo gisi, zama goy jinay si no. Osama Ali kaŋ go no ga goy saajawyaŋ kalo ra, a ne buukoy i n'i gisi taray. Yaadin borey kaŋ i go no ga kande mo si no du saajawyaŋ, zama goy jinay ban. A ne sohõ day borey go ka saajawyaŋ kalo do ka ngey borey ceeci. Boro kaŋ di nga bora, d'a ga funa, a ma sambu. D'a bu mo, i ma buukwa za. Laabiizey kaŋ go Libiya kwaara jarey ra, i ne CNN, ngey ma maa laabaaro kaani. Alwaato kaŋ CNN na maakadiyaŋo daŋ ngey wane laabaaro ra, bi atin no. Wayboro fo kaŋ se i ga ne Aya, kaŋ Palastinayze no, kaŋ ganda kayne kaŋ go Darna kwaara ra, a ne nga si no du nga kayno za alwaato kaŋ haro wo na zamba te. A ne nga lakkalo si no kani, zama ngey boro hinka no kaŋ go Darna da goray. A ne i wane sululo si no goy, da nga n'i ce nga si no du way. Ahmad Milad kaŋ nga mo go Tobruk da goray, a ne boro hakku no te gasi ngey windo ra. A ne wane wo bala'u no, amma ngey goono ga ŋwaaray dogonay. Ahmed Mismari, kaŋ ga ci LNA sanni no kwa, a ne haro furo kwaara ra da gaabi no. A na kodorko kuuku hinza zeeri, mata kaŋ a ci. A ne mata kaŋ haro goono ga mooto nda andameyzey, yaadin no windey kaŋ ga maanu goorey ga a n'i tuusu. A ye ga tonton, a ne sululu wala waya si goy kwaara ra, zama haro na zamaani goy jinay kulu sara. I ciyaŋey ga i ne hari zambu wane wo dumo mana doona ga te Libiya laabo ra. Yaadin a go misey ra kaŋ na andameyze fundi boobo ka Afrika azawa kura ga. Haro na zambu boobo te Libiya kwaara boobo ra, sanday Al Bayda, Al Marj, Tobruk, Takenis, Al Bayada. Ba sohõ i goono ga borey ceeci haro ra nda windey cire. Nangu fooyaŋ go no kaŋ si boŋ daŋ. Laabu boobo nda satayaŋ na ngey gaakasinay no Libiya se. Turki laabukoyo Recep Tayyip Erdogan, nga ga goyteeri 168 donton ga koy i ma n'i gaa ceeciyaŋ. Yaadin Italiya bumbo na nga goyteerey ga koy Libiya. Amerika ambasada kaŋ go Tripoli, Libiya laabo ra, bumbo na gaakasinay ceeci Amerika laabo ga i ma boroyaŋ donton Libiya. United Arab Emirates laabukoyo Zayed Al Nahyan na boroyaŋ donton i ma koy ka n'i gaa ceeciyaŋ. Misira laabukoyo mo Abdel Fattah al-Sisi, kaŋ a laabiizeyaŋ bumbo go borey kaŋ yaŋ bu ra, a fatta ga Libiya nda Misira laabiizey kulu kunfa nda borey kaŋ yaŋ maray misa ra.